Ama, ena, oli tata anbi manekan Usif Yesus. Hit euk ten anbi kanal YouTube YKB Uab Meto henati tnen Aan Knino anbi lasi Mapaloli Nekaf. Nahunu he tnen Aan, alakit onen. Terima kasih Usi, natuin bi tabu i hai emi mesep he nekam henati mnen Ho Aan. Bab mam tau kai meki Ho Smana Knino tal nabalbal. Amin. Ama, ena, oli tata. Aan Knino hit tnen in nakanak: Sutais nako Amaf ai Usif. Mabiten bi Mazmur 93 ela 1 talantia ela 5. Aan tupus neu kit mabiten bi ela 1. Le in hanan nak: Hit Ama Uisneno namneo in Amaf ma in Usif. In anpaek bet kone amneo, ma in nafutu futu amneo. Ama, ena, oli tata. Hit tfain on to, hit loim henati sekau es anfain ahunut, anfain nakaf, ai anfain on usif, leka in nanaoba plenat, in nanaoba nok alekot. Tenab le i hit taton leka hit euk tok pemilihan umum. Leka hit atpil, hit loim henati tuaf-tuaf le hit atpil sini, kalu leko, leka sin ansaen amaf, sin antokon bi tok usif, sin nanaoba plenat nok alekot. Sin nanaoba plenat nok ale kanan nek muti ma nek amneot. Sin kais anpil tuaf, leka sin nanaoba ale kanan manekat neu to. Lasi le i, Na Daud ansaksi ma nabeno neu to Israel sin, henati sin imsa leka sin anmui amaf mese, henati amaf le i leka in nanaoba plenat, nanaoba ale kanan kan amaf, in nanaoba nok aleko. Ma lasi le i sin naton leka sin euk nok ale kanan sutais ma'neat anbi pah Kanaan. Sin loim henati kalu sin mui in tabun, sin napen ahunut mese ai amaf mese ai usif mese, henati naplenat sin nok alekot. Es nane sin onen neu Uisneno ma ntoit Uisneno, henati leka sin antian pah Kanaan, muinan amaf mese le naplenat sin nok alekot. Es nane sin nafek ma sin namolok henati Ama Uisneno es anfain on ahunut, Ama Uisneno es anfain on amaf, es anfain on aplenat neu sin, henati naplenat sin anbi ale kanan lasi. Natuin Ama Uisneno mes naplenat sin nok nek muti, nek amneot. Ama Uisneno in ka npil fa tuaf, in ka npil fa in manekat neu ale kanan to knino sin. Bi nane, anbi tabu hit tfani on to knino, hit imsa mui tenab neu hit amaf-amaf le anfain on ahunut, nako ana plenat abit fafo talantia ana plenat anbi pin, henati leka sin nanaoba lasi plenat, sin nanaoba nok les nek muti, ma sin nanaoba nok amneot. Kais sin anpilin kasi, sin anpilin sin keluarga ai sin ini sin, na sin nanaoba manekat. Aan Knino antunu kit on le nane, ma alakit onen. Terima kasih Usi, nen milali Ho Aan. Bab kai tabu i talantia nabalbal. Amin. Kais atnikan henati atlike, subscribe. Bo mat pati ni bia ini sin.